Na tiempo ni ti ma fatobi, este na i tiempo-måmi, anai manmachoma' hami bai in kuentos gi fino' CHamoru. Anai manhålom hami gi eskuela, an fumino' CHamoru hao, ma kastiga hao. Ma fine hao sa' måtto, you know, or gana bai na ma dubla hao gi eskuela. Ayu ha' na siña manfino' CHamoru hami gi gima'. Okay? Enao ayu na tiempo, ti låla'la' på'go na tiempo. Pues tåya' na ekskusa para un sångan na ti siña un eyak i fino' CHamoru. Ayu i mas para u sigi mo'na gi este siha i famagu'on ni fa'nå'gue. An malago' na an interesao hao para un tungo' fino' CHamoru, siempre un cho'gue. Sa' parehu ha' de para hamyo. Sa' tåya' no para gi tiempo-måmi. Pues usa nai, an ågang i ga'chong-mu, kuentusi gi fino' CHamoru. An email yu' guatu, sångan gi fino' CHamoru, ya bai oppe hao tåtte gi fino' CHamoru. Mungnga sångan gi fino' English, sa' bai oppe hao tåtte gi fino' CHamoru. Enao gi malago'-miyu, pues hu sosoyo' hamyo, nai. Pues hamyo på'go ni mane'ekungok, nai. På'go na bula, bula oportunidåt, nai. Usa i oportunidåt, yan na'silu, yan i minalago'-miyu, yan interesao-miyu. No, ayu i muna'interesao yu' put este i baila na bånda, sa' anai påtgon yu', mafañågu yu', no, sa' gi 1950 na åños, no, gi tåtte. No, ayu na klåsen baila i hu ripåra gi macho'cho'gue gi taotao-ta siha, puru bailan sanhiyong. Anai sesso bisita, mandaña' hami para taiguihi siha i umakkamo', i bautismo, i fiesta. Mangahulo' hami på'go yan in che'gue todu taiguihi siha i cha-cha, i jitterbug, i todu gi siha i jerk, i skate. Pues kada bai na manhålom i mañaina-måmi, yan macho'gue i batsu, yan i sotis, yan i punta takon. Puru ayu siha na baila ginen sanhiyong. No, anai duru yu', no, mi military no gi påpa' gi hotel. Hu ripåra ayu siha na baila i manhålom guini gi sanhiyong, no. I taiguihi i Islas Hawaii, yan i Islas New Zealand, yan i Samoa. Yan annai hu egga' i programa-ñiha, ilek-hu, håfa na manggaige todu hit gi Islas Pasifiko, no, tåya' baila-ta taiguihi, ya kulan mamarehu todu, no. Pues este ayu hu tutuhon umimbestiga, hu tutuhon gumuaddok todu na informasion siña hu sodda', no, desde i unibetsidåt, desde i Micronesian Research Center, yan todu siha na lugåt ni hu fatoigue desde anai sesso yu', no, humånao, no, para otro tåno'. Duru hu guaddok todu sa' anai manggaige hami gi eskuela, i leksion-måmi siha gi eskuela, tåya', no, fuma'nå'gue hami put i estorian i CHamoru. Tåya' fuma'nå'gue hami, ti in tingo' put si Tåga, put si Malagueña, put si Hurao, put si Gådao, tåya', ti in tingo', i mas manmafa'nå'gue hami i presidente de Estados Unidos, i Estados Unidos, yan todu siha, puru, no, tiningo' Amerikånu, no, tåya' put i estoria. Ayu di mas bihå-hu i mapoksai yu' ni kutturan CHamoru. Hu tungo' gumuålo', hu tungo' peska, hu tungo' manufok, hu tungo' todu siha i praktikan tradisionåt ni ha poksai yu' si nanå-hu yan si tatå-hu. Ayu di bentahå-hu i hu gacha' ayu siha na, ya i gima' ni che'cho'-gue yu' ti eskuela. Sa' manhånao hami gi eskuela. Pues este baila na bånda ni anai hu tutuhon, no, ya mucho mas annai hu li'e' na, laña', hågas hit manggaige guini na tao, na desde, no, 4000 åños tåtte manggaige guini taotao-ta. Manakahulo' i åcho' latte, manakahulo' i guma' uritao todu siha, no. Tåya' na informasion manmanå'i hami, munhåyan yu' ni eskuela-hu, gumaradua yu' gi 12 grådu, no. Tåya' informasion manå'i hami put, no. Tåya' na hu li'e', pues este na sesso hu hanåogue yan bisita todu este siha i manmasosodda' på'go na lugåt ni latte stones, i burial sites, yan i natan mañaina-ta siha, i manhåfot, i manmaguaguaddok todu. Ayu i mas kumombense yu', ilek-hu, pues, annai duru, no, månu mo'na, humålom si Magellan. Pues, desde ayu nai, ilek-hu ti siña na si Magellan para u kinenne' hit mågi guini. Sa' ti manomlat gi buti-ña. An ha kåtga i åcho' latte, mafondo siempre buti-ña. Okay? You know, i åcho' latte ma kåhat ginen i taotao-ta. Pues kumeke'ilek-ña ayu nai na manmalåte' i taotao-ta. Manmetgot i taotao-ta. Ya matungo' manggai lina'la'. Pues desde ayu nai hu kalkula. Pues siempre nai lokkue' ma selelebra ayu siha na okasion. Ma selelebra i finañågu, ma selelebra i håfa i che'cho' ha'åni, taiguihi peska, i guålo', taiguihi siha, ma selelebra. Åntes na tiempo, åntes di mana'posipble este siha i tinige' yan i påppet, no, yan i låpes, no, taimanu ta påsa i praktikan tradisionåt yan i lengguåhi, i gi kuentos na bånda, i mafana'an ayu oral transfers, okay? Pues ayu i baila, ayu i na'tåddong i baila, annai un atan siha i pumalu na tåno' ni manggai kuttura, no? Ya ma cho'gue, ma pula' huyong i bailan-ñiha, ma fanu'i hao ni i estorian-ñiha, i lina'la'-ñiha, okay? Ti ma chocho'gue i påpa' galoppia, ya bula u ma tåka yo' put i ti cho'gue. I mismo nanå-hu biha sa' ma ni yo' si nanå-hu biha na, ti hu tungo' de håfa un chocho'gue, lahi-hu. Sa' ti ha komprende nai si nanå-hu biha na guaha åntes na tiempo fuera di i tiempon Españot. Ya ayu si nanå-hu biha, i todu i dos, ayu ma hasso, i tiempon relihion, i tiempon Españot. Ti ma tungo' put åntes na tiempo. Este i grupon Taotao Tåno' gi 1983, ayu i mås u ta atåka, no, i bai na'siguru na i taotao-ta siha, gi mucho mås este siha manmahuhulo', u ma tungo' na manggaige hit guini, manmåtto hit guini, manlå'la' hit guini gi tano'-ta gi Islas Marianas, åntes di u hålom si Magellan, åntes di u hålom si San Vitores, åntes di u hålom i tiempon gera, pues åntes di u hålom i Japanese, yan i på'go na tiempo. Ya put ayu nai, ayu na hu cho'gue este siha i bailan uritao, i bailan galaide', i bailan lina'la', i bailan gaputulu, i bailan fisga, puru este siha representa i ansiånu na tiempo, sa' lina'la'-ta ayu, no. Pues nai lokkue' un na'hålom ha' siha i pumalu na baila taiguihi i bailan båtsu, yan i bailan sotis, yan i bailan såpsa sa' manhålom ayu, ya ta ayu, ya ta na'hålom gi lina'la'-ta. Tinifok hålom enao na klåsen kuttura, no, i bailan såpsa yan i bailan i sanhiyong siha, ha tufok gue' hålom gi kutturå-ta, pues un na'daña' i annai un cho'gue program. Guma' nai cultural houses, no, sa' guma' håfa kumeke'ilek-ña nai guma' nai, pues Guma' Råsan Åcho' Latte. That's the cultural house of Råsan Åcho' Latte. Pues ayu siha manggaige guini, manmiembros ayu siha gi Guma' Råsan Åcho' Latte, or Guma' Taotao Tåno', Guma' Irensian Taotao Tåno', Guma' Taotao Lågu, asta i Estados Unidos, bula siha gi, yan i CNMI, Norte Marianas, yan Hapon. Fanånå'gue todu put i praktika tradisionåt, i tinifok, i peskadot, i galaide', i lechon galaide'. In fanånå'gue lokkue' håfa sa' an manmanhågong i kuentutusi gi fino' Chamoru, kosa u ma hungok i lengguåhi. Pues in kumbibida hålom siha i mañaina, i saina siha, ni ma falofani todu nai åntes na tiempo ya ma kuentutusi. Pues ti baila ha' in fanånå'gue i famagu'on, in fanånå'gue todu put i estorian Chamoru. Mit na famagu'on di manhålom ya manhuyong, asta manmansanapon, ayu siha hu fanå'gue manmamanå'gue på'go. Pues gasia gi taotao-ña manmamanå'gue ta'lo. Para guåhu nai, i mensåhi ni malago' yu' bai sangåni este siha manhoben ni manmahuhulo' nai, an un kuenta na Chamoru hao nai, pues ketungo' i estoriå-mu, ketungo' i lengguåhi-mu, ketungo' todu i informasion put i hinirasion, okay? Mungnga na para un sångan na Chamoru, pues pon na pon. Pues mungnga na para un sångan na Chamoru yu' på'go, pues agupa' yu' Hapon, pues agupa' yu' Saipanese, pues agupa'-ña nu Chinese. An Chamoru, Chamoru hao nai. That's it, right? You know? Sångan nai guåhu na taotao nai, anggen otro taotao matå'chong gi fi'on-hu, ya ilek-ña Chamoru yu', pues hu faisen nai, siempre bai faisen, sa' håfa? Kao Chamoru hao sa' un u'usa i sinahi, kao Chamoru hao sa' un u'usa i franela ni ilek-ña I love Guam? Mångge korason-mu? Guåhu na taotao estague' raså-hu. Estague' i raså-hu. Estague' na manggaige si nanå-hu biha, manmahåfot todu si tatå-hu, i mañe'lu siha ni måtai, no? Estague' lugåt-hu, ti California, ti Saipan, ti Hawaii, estague' tano'-hu. Yan Chamoru yu'.